Ìs a' shkèna yámipa. Íñe mìshka video yawök. Urikin mìshka vocales ma̱u̱k se' ttè wa. Mìshka i wéblök. Ìs a' shkèna yámipa. Íñe mìshka wöbla̱u̱k ttök se' ie, bribri ie. Ena mìshka vocales e'pa ma̱u̱k se' ttè ie. Ena ñies mìshka i wéblök we̱s se' dör ma ttè artse̱mi se' ie. Ma es e'ta̱ íñe ye' re ekura ma video i yuga. Yámipa mìshka vocales ma̱u̱k. Pero ye' video sueche. Video yö' ye' ke̱we̱. Ye' i pàke bua' ie. Ena íñe ye' a̱ i seiche i ma̱we̱ke we̱s se' dör ttè artse̱mi se' ie. As es ta̱ a' wöblar we̱s se' ka̱wöta̱ ttè ma̱u̱k se' ie. Ke̱we̱ se' i ma̱we̱ke e' dör vocales diéresis wa. Mìshka i ma̱u̱k. Wökir. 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 E' dör ma diéresis ta̱ ena ñies. Wökir. Skà. Kö, kö, e' wa̱ diéresis ta̱ ena ñies tono descendente. Ulà, ulà, e' wa̱ tono descendente i ta̱. Ulà. Ena wöbla. Wöbla wa̱ diéresis ta̱ ena tono descendente ta̱ ñies. Íñe mìshka vocales ma̱u̱k nasal ena saltillo ta̱. U̱, u̱, e' wa̱ nasal ta̱, u̱, ena ñies tono descendente ta̱. Sku', sku', e' wa̱ saltillo i ta̱. Sku'. Skà. Cho̱', cho̱'. E' wa̱ nasal ta̱ ena saltillo ta̱ ñies. Kula'. Kula', kula' wa̱ saltillo i ta̱. Kulë', kulë', kulë' wa̱ diéresis ta̱ ena saltillo. Kulë'. Sbák, sbák. Sbák wa̱ tono ascendente i ta̱. U ñies i kiè dör dulë, dulë. E' wa̱ diéresis ta̱ ena ñies tono descendente. Kö. Kö. Kö wa̱ diéresis ta̱ ena ñies tono ascendente. Wëstela yámipa, a' kè ye' video wéblö íe̱ dö YouTube. Ena ñies a' dör ye' a̱ mensaje shtèmi ka̱ Facebook ki̱ ya sha di Mississippi e' a̱ te. Íe̱ dö kan kudio. Nyara diu kin simi ke du di. Ena wëstela ye' video wéblö kue̱ki̱. Ena ñies me ye' a̱ i chè be' a̱ ye' a̱ i pàkök i kiàna̱. Pakea u i kachèmi ye' a̱. I pàkemi se' ñita̱. Wura wa tso'. Me a' tso' bua'ë. Iki, iki.